Ole dadigu, takaladate ba tabokan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV panewe Wejewa. Toma ba ta terenge pona we li'na Morida, maida kata dengi pande wali barana, kata waige di sabaya da, ta sabaya. Ama ma langi, lantaka go duwa ate kalukoko mu, o Mori ma amila ate, o Allah ma adalukoko, patodo talara mu tidi mun barama. Ne lodo bama toma duki kone matonga mu ga'i kama renge nawe li'i bia li'i kabola lum limagu. Ma padege ba dama talu e bama pakako Mori. Yame, ngyau mamtua kanya engan tode ta baletama. Ga'i dikaki ne li'i bia li'i kabola parenge ma kama talu e bama pakako til tole kama iya buata iya buata. Pamaro ma kabialika bege puasa kuade ama ga'i ngyau mamtua kanya ko engana tilu ate ma iya buata iya buata. Renge ma li'i sabaya ma, ma kadekero wage ngarana namane murumbi Yesu Karistu, ata gulisu jagu kau kama. Amin. Ole dadigu, li'i na Mori perengen ne lodo, padeke wage wali buku renungan Wasiat, ne katona luguinawe, Ndau pakatto kangge atemu. Padeke wage wali kitab Masmur 95:2 toma 10. Luguinawe li'i na Mori, ndau pakatto kangge atemu, ahinana bane'egu di Meriba, ahinana bane'egu di Masa, ne padang gurun, ahina wa'ina ina ama waikamu banunga waga, waiko ba eta bagawe parawi limagu. Ole dadigu rape na Mori, wa'ina iya lakawa denga. Apanunga wi ina mono amana, ga'i ritina kana kalola paduwa wi luguidage. Kada nyakawe tau mono dengi tundu riti online atau pinjol luguidana, taka li'i panunga awali bara ina mono amana dana anga denga kidi. Balina ami badi, tatoro badi, ro'o bula, bula kimi go, kaku renge ki li'i panunga luguina. Dayodi kinawe manyesalana, neti kanyako ngerenge, mono kadana pakatto kangge ate waina, enga maunga nawe, aro nawe. Ole dadigu rape na Mori, neti mata pakatto kongge ate wada'i apautuwa'i dawe. Inawe neti li'i bia pa tada da ne lodo, napatoma puduki ge nati pemasmur, waige lindodona, na eta waige wali toleka papakako da ata Israel netina di padang gurun. Apakako we toleka awaige kanguruka, darawi ge damanandi arona Yala, lapata adala arona Yala, lapata Yala orona we mawila papoda da apadouna we Yala. Pata eta dowe mono pata matarage, a eta bawe mono apoda do gineti mono barana Yala ti di mono barana til tole kada. Apoda doge ba nya Yala akodo di mono apoloso di wali padou papoda wa'i dawe mawila. Taka neti li'i bia da pamandung kiwe til tole kada. Li'i panunga apareta wi da di baduwa kiwe. Enga ge kanguruka. Nyawe ka podana mawila 40 douda. Apawilina ngara duka da hida nyakidu Yosua mono Kaleb apoda ge duwa nawe tana Kanaan papana'u nandi Yala Mori na. Ole dadigu rape na Mori, ne ate papakatto, nyawe ate akaroduka. Apagaina kanker luguinawe. Neti ate damawuke adeba we li'i panunga, dana duwa kiwe kako nawe. Na kati lakawa denga paputuda wa'i danena. Apagai bage wali padou papuwili wa'ina, lapata nasusa we toulona. Pautu kinawe kawa'i di ina mono amana aduwa ate, anggata wina ti lakawa apakatto ngge ate. Na manyasala gi parawina, na mawunga mono tengarana, bana pa aro ge tole kana, duwadana, bana deku ge bei atana Yala til tole kana. Ina ko ne lodo, maida ito, kata deku kayu na ti lakawa denga. Ndau pakatto kangge atewai, lapata wukewe atewai, dei bawa Yala Morimu, kanya engana til tole kamu iya buata iya buata. Amin. Maida kata sabaya. O Mori ma langi go li'i bia li'i kabola mu, todo talara mu tidi mun barama. Bo panunga ma kadama pakatto kangge neti atewai ma iya buata iya buata, lapata kama wukewe, bama dei bagu ngyau mamtua lapata yuluna, o Allah. Ka enga gu atedana ma yanta yanta, ga'i kama talu e bama pakako bei ate. Ma pandege bana lua ge, bana lua di doku mono padenga. Dok deku kama druku da, dap mane kama di enda da. Ga'i kama talu ne li'i bia li'i kabola, bama pakako til tole kama iya buata iya buata. Renge ma li'i sabaya Mori, ma kadekero ge ngarana mane murumbi Yesu Kristo, aca gulisu acagu kau kama. Amin. Ole dadigu, duka kina li'i na Mori perengar ne lodo, ndau bula kage like we, subscribe mono peratu ki barole atamu. Neti ba peratu ki barole atamu, ole kai bana kako na bei atana Yala Morimu. Maringina.